Naman na sengo kanya tuban, no, ta reklamo kio nga lakok kama ikemi ketu gabi. Yang kanu nakastan nira i Doro Patifang. Kargadu kunu nalala tanga gonggoti. Ani mai kasi kanya nono riau, aga parto riau. Ha? Pokorea mo tawang kananda. Doro, makarca ka pe nga barbas mu pe. Mako. Makarca ka nga barbas mu, ta makatakatal yan maromansa ka. Gagangi antai di ka inang kau. Ah, puede ba masusu? Kailang gongok ina malalaki ka na panonota mu. Pinyaging kalabik puncu kuan nu palagutan yang ulo na isa. Yan, tapos taka na, basta no, ulo ulit. Tapos taka, ulo ulit. Yan, poso-poso to kanu nagina sa malafut sa kaloko na nadakadakallan na. Ngaminyo yan maging kwaso inin. Nga kasta nga abbing. Kenda kargadu kono yo sika kanya manlawang ka kafen. Lawang ka. Nungko yo siki tambal mo.